I ricordi non si cancellano tanto facilmente. Ne porto uno dentro il cuore. Quando una sera di circa un anno e mezzo fa vidi sul mio diario un sonetto dedicatomi dall'illustre amico e poeta Salvatore Gaglio, la cui dipartita è avvenuta giorni or sono con immenso dispiacere dei suoi cari, degli amici e mio personale. Ero infatti legato a Salvatore da un profondo affetto. Quella sera provai diletto per il gesto nobile fattomi da Salvatore e lo ricambiai con un mio sonetto. Poi, inaspettatamente, anche il poeta Gaetano Raneri volle manifestare la sua amicizia nei confronti miei e di Salvatore, dedicandoci un suo personale sonetto. Buon ascolto. Vittorio Ballato, sonetto acrostico. Vogghiu stasira diri du' palori in chennuli di musica e cantari tanto di li virtù chi teni in cori tu, Vittoriu Ballatu, e sa' mustrari. Omu di fidi e carità rincori, riduni zuccuru a li vucchi amari, imita a Cristu e quannu pò ristori ogni essiri chi vidi dispirari. Buntà di cori fici a tia pueta, avennuti natura grazia datu, la scola in cima ti purtò a la meta. Lu to cantu di l'animu sgurgatu amuri parpaggìa di la A a la zeta, tuttu com'è e d'ogni virtù mpastatu. Omaggiu e onuri a tia, vati Ballatu. Autore Salvatore Gaglio. Salvatore Gaglio. Sì di li vati lu portabannera, armiggi versi cu tanta armunia, lu mastru sì di la bona manera, vantu pi cu piaci a puisia. Auturi scritti unni amuri impera, tratti l'amici senza ipocrisia, ora duna a tutti alligrizza vera, ristori i cori cu gran valentia. E iu li megghiu aurusi ciuri cogghiu, gustannu dilettu pi chistu omaggiu, accussì i to versi duci cummogghiu. Giusti li pigghi sempri li misuri, laudannu lu criatu ad ampiu raggiu, in funnu metti cori e tant'amuri. Onuri a tia, o vati Salvaturi. Autore Vittorio Ballato. Sabbaturi e Vittoriu. Ma varda chi su beddi sti carusi, si fannu li scicchienzi a tuttu campu, liggenni versi d'iddi nun c'è scampu, pi nui chi nni sintemu tantu intrusi. Sunnu pueti di lu vecchiu stampu chi cu la pinna su tantu priziusi, ntô renniri li versa assai amurusi e a lu rimari lustru chiù d'un lampu. E Sabbaturi Gagliu, ranni vati, chi cu Vittoriu fa na quistiuni e di l'amici su tant'adurati. Ora nni pari giusta la scaciuni, mi ci dicemu: bravi! Ci onurati di chiddu chi nni dati a profusiuni. Autore Gaetano Raneri.